ڈڈیال آزاد کشمیر چ کنکاں پکی گیاں تاں پکنے ساتھ ہی کنکاں نی کٹائی شروع ہوئی گئی ہے۔ اگے اساں کئی ویڈیو چیک کرایاں سن کنکاں نیاں، انہاں وچ کنکاں نی کٹائی ہوئی رہی سی مشین نال۔ پر اج اساں تساں کی دساں کنکاں نی کٹائی دیسی طریقے نال، پرانے زمانے جسرا کنکاں نی کٹائی ہونی سی دراٹی نال۔ مشین نال کنکاں نی کٹائی نا مزہ اپنا ہی ہے، پر ہتھاں نال جیڑی کٹائی ہونی نا کنکاں نی، اصل سواد اسا نا ہی ہے، مزہ اسا نا ہی ہے۔ اساں نیاں دو دراٹیاں باواں تے اے اک دراٹی بننی ہے۔ ہاں، اے تکو نا۔ اے تکو جی، باوے ہوراں نی دراٹی۔ باوے نا داترا ترٹو۔ اے باوے ہوراں نی دراٹی بڑی پرانی ہے۔ ہاں۔ جتھے عوام کنک کٹی رہی ہے، اتھے ہی پاپا عوام کی ٹھنڈیاں وی کری رہے، آئس کریماں کھلائی تے۔ میں تقریباً 92 چ گیا ساں، اس تو پہلے جا اتھے مزدوری کرنا رہیا۔ اس علاقے نے سارے می جاننے کہ میں کتنا کم کیتا ہے۔ خاص کر زمیدارا میں بہت زیادہ کیتا۔ تے کیا ماحول ہونا سی اس ویلے کنکاں نے سیزن وچ؟ اس ویلے کنکاں نا اے ہے کہ کنکاں بہت زیادہ ہونیاں سن، ہن تکو نا کہ کنکاں ہے کوئی، اس ویلے ساڑیاں کنکاں ہونیاں سن، چنگیاں کنکاں ہونیاں سن۔ فیر اے ہے کہ اک دوے نال پیار ہونا سی، اک دوے نی مدد کرانے سن۔ ہن اج کل سارے مزدور اچھنے، اوہے کم کرنے، تے اپنا بندہ تے ہتھ ہی نہیں لانا۔ السلام علیکم اینڈ گڈ مارننگ۔ تساں نی خدمت اک اور برانڈ نیو ولاگ کن تا حاضر ہویا۔ امید کرنا تساں سارے ٹھیک ٹھاک ہوسو، جتھا وی ہوسو اپنی زندگی احسن طریقے نال گزارنے ہوسو۔ ڈڈیال آزاد کشمیر چ کنکاں پکی گیاں تاں پکنے ساتھ ہی کنکاں نی کٹائی شروع ہوئی گئی ہے۔ اگے اساں کئی ویڈیو چیک کرایاں سن کنکاں نیاں، انہاں وچ کنکاں نی کٹائی ہوئی رہی سی مشین نال۔ پر اج اساں تساں کی دساں کنکاں نی کٹائی دیسی طریقے نال، پرانے زمانے جسرا کنکاں نی کٹائی ہونی سی دراٹی نال۔ اس ٹوٹے وچ کنکاں نی کٹائی ہوئی رہی ہے دراٹی نال۔ اس ٹوٹے وچ ہن تھوڑی دیر پہلوں اے پاپے بیٹھے سن، تاں ہن انہاں اسی کی آلموسٹ ہی نیڑا لائی اڑیا۔ مشین نال کنکاں نی کٹائی نا مزہ اپنا ہی ہے، پر ہتھاں نال جیڑی کٹائی ہونی نا کنکاں نی، اصل سواد اسا نا ہی ہے، مزہ اسا نا ہی ہے۔ اک تاں اس نال گپ لگنی ہے، نال اپنی صحت نا وی پتہ لگنا، اور بندہ جتنی بچت کرنا چاہے نا، اس نے وچ کری سکنا، کیونکہ اس نے وچ تیلے بہت ہی گھٹ ضائع ہونے۔ اور جتنی تساں کنک کٹنا چاہنے ہو، جتنی اونچائی پر تساں کٹنا چاہنے ہو، او کٹی سکنے ہو۔ کٹائی نال ہی انہاں پاپے انہاں گڈیاں ہی بنی رہے، اپنیاں اپنیاں گڈیاں ہی سارے بنی رہے۔ ہر بندہ گڈی وی نہیں بنی سکنا، اس واسطے وی سپیشلسٹ ہونا ضروری ہے، اس واسطے وی جاچ سکھنی پینی ہے۔ اگر اے گڈیاں نہ بنن، چکھڑ اگر جھلے، بکریاں اچھن، کوئی جانور اچھن، تاں جسلے اسی او منہ مارسن تے تیلے اس نے کھلری جاسن۔ جسلے گڈیاں بنو، اے ہے کہ اے سیو ہوئی جانی اور اٹھانے چ وی ایزی ہونی ہے۔ اساں نے گھر جیڑیاں دراٹیاں ہونیاں نا، او چھوٹیاں ہونیاں، پر اے دراٹیاں ہونیاں بہت ہی بڑیاں۔ اساں نیاں دو دراٹیاں باواں تے اے اک دراٹی بننی ہے۔ ہاں، اے تکو نا۔ اے تکو جی، باوے ہوراں نی دراٹی۔ باوے نا داترا ترٹو۔ اے باوے ہوراں نی دراٹی بڑی پرانی ہے۔ ہاں۔ کتنی عمر نی ہے؟ اے تقریباً ہے 60 سال دی۔ اے 60 سال نی، اے تساں نال ہی آئی سی؟ ہاں؟ اے تساں نال ہی آئی سی؟ اے نہیں، اے چھوڑ لائے گیا۔ جسلے تساں پیدا ہوئے سو، اس ویلے دراٹی بنوائی ہوئی سی نے؟ نہیں نہیں، 1 سال تواڈے کول آیا۔ اچھا، ماڑے کول آیا ہو جس ویلے۔ ہاں، اس ویلے بنوایا۔ کتنا ٹائم ہوئی گیا اتھا آیاں تساں کی؟ او، تواڈے کول تاں میں بڑے عرصے دا آیا بندہ۔ کتنے سال ہوئی گئے؟ تقریباً 2-3 سال تاں ہوئے سن۔ بھلی گئے ہو؟ نہیں نہیں، بھلی نہیں گیا۔ ہوئی گئے کوئی 30 سال؟ ہاں۔ 30 سال ہوئی گئے چاچے ہوراں کی اتھا آیاں۔ اے تابن تابن اتھا جا کنک ہی کپنے پئے۔ 30 سال ہوئی گئے انہاں کنک کپنیاں، اجا وی تھکے کو نہیں ہے۔ چاچا سائیں، بہت سروس ہوئی گیا۔ اے تاں بچے جیڑے ساں نے لگے ادھر، اے تساں سامنے بڈھے ہوئے ہوسن اتھے۔ انہاں نے بال ڈھئی پئے، چاچا سائیں نہیں ٹٹھے۔ کتنی کنک کٹائی کیتی نے اج؟ اساں؟ ہاں ہاں۔ اساں تقریباً کوئی 10 ویگے۔ 10 ویگے؟ ہاں۔ تھکے کو نہیں ہو؟ نہیں، تھکنا کیا؟ آنے چاہ پینے تاں بندہ مڑی تازہ ہوئی جانا ہے۔ ہاں، بالکل۔ تے سویلا کہڑے لے آئے سو؟ سویلا 7:30 بجے۔ اچھا، سرگی نی نماز پڑھ کے اتھا آئے سن، تاں ہن دیہاڑی نے تقریباً ہوئے وے 5، 5:15 ہوئے وے، اجا کم کری رہے، تقریباً گھنٹہ ڈیڑھ ہور کرسن شام تک، تاں اس تو بعد روٹی کھا کے سے جاسن۔ صبح فیر باڑیاں وچ۔ ہتھ نال کٹائی کری رہے۔ جنوں اساں چیک کیتی، ہتھ نال کٹائی بہت کم ہوئی ہے، مشین نال بہت زیادہ ہوئی ہے۔ اس ایریے چ کنک نی ساری کٹائی ہتھ نال ہوئی رہی ہے۔ کدرا وی تساں کی مشین لگی وی نظر نہیں اچھن گئی ہے۔ اتھا نیچا وی کنک کٹی رہے، اتھا وی ہتھ نال کٹائی کری رہے، بیک سائیڈ بڑی وی ہتھ نال کٹائی کری رہے۔ اور اے دو چار ٹوٹے چھوڑی نا، اس تو اگے ڈیم نے، اس تو اگے کوئی کنک نہیں ہے۔ او پار جا سبزہ سوئی نظر آئی رہیا، اتھا تک ڈیم ہے۔ باقی اے پچھے ساری کنک ہے۔ اور اتھا کنکاں وی ماڑیاں ہی آ، کوئی اچھیاں کنکاں کونی، نکا نکا سٹا اسا، قد وی چھوٹا ہے، کوئی بڑا نہیں ہے۔ اے تاں گوڈے تکڑ وی نہیں جانی ہے، گوڈے سے وی چھوٹی ہے اور ناڑ وی بالکل پتلا ہے۔ پتہ ایسا چلنا ہے کہ کاہ ہے اتھا۔ اور اس باری انہاں سپرے وغیرہ وی کونی کرائی ہے، اس وجہ سے نہیں کرائی نے کہ ذرا کنک ماڑی ہے، انہاں وی آخیا سی کنک ہونی کونی ہے تاں سپرے کیاں کرایا اس نے وچ۔ جتھے عوام کنک کٹی رہی ہے، اتھے ہی پاپا عوام کی ٹھنڈیاں وی کری رہے، آئس کریماں کھلائی تے۔ وعلیکم السلام۔ کیا حال ہے جی، ٹھیک ہو؟ بسم اللہ، خیر ہے، ٹھیک ہے۔ لوک گرائیں ہی پھرنے، تساں ڈیمے ہی پھری رہے۔ او جی عوام لگی ہے جی ڈیم پر، میں کہا چلو بندہ ہی کہاں وی ہے جی، ڈیم پر ٹھلو بن، عوام لگی ہے نا، کلفیاں کھاسن۔ او جنے کندیاں نا بن بیٹھے کھانے پئے۔ میں کہا باقی نے نہ آخن ساڑے آلے پاسے نہیں راؤنڈ ماریا۔ ہاں، ساڑے پاسے نہیں آئے۔ ہاں۔ ٹھڈیاں کری آئے انہاں کی۔ ہاں، او تاں لگے جنے کھانے پئے۔ اگے عوام آخنی ہے کہڑے لا کنک مکاسو، تساں نے کلفیاں کھلائیاں تاں ٹھڈے ہوئی گئے ہن۔ او ٹھڈے ہوسن تاں ہی کپسن نا۔ گرم آنے ٹھیک رہنا بندہ، ہاں۔ دستی کپنا ہے۔ ٹھڈا ہوئی جا بندہ، فیر کم ہونا نہیں ہے۔ او سارے دنیا نظام چلانے پینے نا۔ ہاں، کہڑے کہڑے علاقے پھری آئے ہو اج؟ اج سیاکھ پھری آئے آں، ادھر ڈیم وی پھری آئے آں سویرے۔ تے ہن واپسی نے ادھروں فیر آن ڈے نال ادھروں جاساں۔ ہن ڈیماں آلے راہ جاسو یا گرائیں وچ ہی جاسو؟ او ایاں ٹھلساں مڑی ادھر ڈیمے ڈیمے پر جاساں اگے۔ کی توترا شوترا کونی لایا تساں؟ آئس کریم والا سپیشل جا توترا ہونا۔ اے بجنا والا، پتہ لگی جانا عوام کی۔ ہاں، عوام کی پتہ لگی جانا، آئس کریم والا آئی گیا۔ اے پاپا عوام نی خدمت کری رہے، ڈیم نے ایریا وچ جیڑے لوک کنکاں کپی رہے، ظاہر ہے کنکاں کپی کپی نا تاں او گرم ہوئے، انہاں انجن ٹھڈا کری رہے۔ اے پاپے اتھا لگے وے، کنک کٹی رہے۔ اس واری اساں ساری کنک تکی آ مشین نال کٹائی ہوئی رہی ہے، پر اتھا پاپے ہتھاں نال کٹائی کری رہے۔ اور اس کنک نی کٹائی ہونی وی ہتھاں نال ہی ہے، مشین نال ہونی نہیں، کیاں کہ چپا چپا کنک ہے، تاں مشین اس نی پکڑ نہیں کرنی ہے۔ اگر کرے وی نا پکڑ، تاں صرف سٹے ہی لینے، باقی پو وغیرہ نہیں ہونا ہے۔ پاپے لگے ہوئے، کٹائی وغیرہ کری رہے۔ 8 سو 10 پاپے اتھا لگے ہوئے۔ انہاں دستی ہن ٹوٹا مکانا ہے۔ فیر اگلے ٹوٹے چلے جاسن۔ اے آخری حد ہے کنکاں نی ڈیم نے ایریا وچ۔ اس تو اگے خشک سالی ہے۔ جتھا جتھا تساں کی ساوی جگہ نظر آئی رہی نا، اس ایریا کوئی کنک نہیں ہے۔ اتھا سارا چرا ہی ہے۔ ادھر ہی سارا چرا ہے۔ نیچا تساں چیک کری رہے ہوسو، اگے ڈیم تساں نظر آئی رہی ہوسی ہے، اور جتھا اے سرخی تساں نظر آئی رہی ہے، اس جا اے کنک ہے، اور اے کنک پکی وی کونی ہے، نیلی ہے۔ اور عوام اس کی نیلیاں ہی کٹی رہے، کیاں کہ مال ڈنگر لوکاں نے کھلی گئے۔ او فصلاں چ جانے تاں فصلاں تباہ ہوئی رہیاں، تاں او آخنے چلو جیڑی وی ہے اسی کٹو ہے تاں جان چھڑاؤ ہے۔ اتھا وی کنک نی کٹائی ہتھ نال کیتی جائی رہی ہے۔ اج اساں ڈیم نے ایریے چ مشین بالکل وی کونی چیک کری رہے ہاں۔ اے پاپے جا کم کری رہے، مشیناں سو تیز کری رہے۔ اگے انہاں کھادیاں آئس کریماں، آئس کریماں کھانے سو بعد کوئی ٹھڈے ہوئی گئے۔ اے ہن مالک گھنٹہ کوئی لاسن نا، تاں اس تو بعد گرم ہوسن نا، تاں پھر اے ٹوٹا پورا مکائی اڑسن نا۔ آئس کریماں سو کھادیاں ماہلے ہن ٹھڈے ہوئی گئے کوئی۔ اگے جیسا کہ تساں کی باہیا سی کہ کنکاں اتھا جیڑی کٹی جائی رہیاں نا، او نیلیاں کٹیاں جائی رہیاں، اس نی وجہ اے ہے کہ مال ڈنگر کھلی گیا۔ اے ویکھو، اے کنکاں وچوں اے منجھاں کسا جائی رہیاں، ترے سو چار اے منجھاں جائی رہیاں۔ انہاں ہن راہ بنائی اڑیا کنکاں وچ۔ انہیں ہن جب تک بندہ موڑے نہ نا، اے تب تک جانیاں کونیاں۔ اسے وجہ سو اس کنک نی کٹائی ہوئی رہی ہے کہ مال ڈنگر کھلی رہیا اور کنکاں ہی برباد کری رہیاں۔ اے ہن ظاہر ہے جدھروں جاسن نا، ادھروں راہ بنائی تے جاسن ہے۔ خان صاحب، کیا حال ہے؟ الحمدللہ۔ صحت پاک ٹھیک ہے؟ اللہ کا شکر ہے۔ بڑا خوش لگ رہا ہے۔ خوش تو ہے۔ ہاں، پیسہ ملے گا آج ہی آ کے؟ ملے گا، کیوں نہیں ملے گا؟ اس وجہ سے خوش ہے؟ یا آئس کریم اکیلے کھائی ہے، مجھے پوچھا نہیں ہے، اس وجہ سے خوش ہے؟ آپ ادھر تھا ہی نہیں نا۔ میں ادھر ہی تھا، میں وہ اوپر تھا۔ کھلا دیتا آپ کو۔ کیا پتا، میں، ہو سکتا ہے خان صاحب نے لے لی ہو، ادھر جاؤں، مل جائے۔ یا۔ چائے بھی آپ نے اکیلے پی لی ہے، آئس کریم بھی اکیلے کھا لی ہے، کوئی پوچھا نہیں ہے۔ اب میں کیا کروں گا؟ میرا نائیک صحیح ہے، وہ لے کر آتا ہے ہمارے لیے۔ کتنے دن ہو گئے ادھر آئے ہوئے؟ 10 دن ہو گیا۔ 10 دن ہو گیا۔ 10 دن سے بزی ہے یا کم؟ بزی ہے۔ بزی ہے؟ جی۔ عوام کٹائی کرا رہا ہے؟ جی، بالکل۔ کیونکہ ہم دیکھ رہے ہیں اس بار کٹائی مشین سے بہت زیادہ ہوا ہے۔ مشین سے اور ہاتھ سے کٹائی میں فرق ہوتا ہے نا۔ وہ تو ہے نا۔ کیونکہ یہاں ہم اپنی مرضی سے جہاں چاہے نا دراٹی رکھ سکتے ہیں۔ جی۔ اور یہ صفائی بھی ہوتی ہے اس میں۔ بالکل جی۔ کس طرح بیگھا چل رہا ہے؟ بیگھا چل رہا ہے 8000، 8500، 7000۔ آپ کتنا لے رہا ہے؟ ہمارا تو 7500 ہے۔ 7500 ہے؟ ہاں جی۔ کس جگہ سے آیا ہے؟ دیر سے۔ دیر سے آیا ہے؟ ہاں جی۔ بڑے دور سے آیا ہے۔ دور سے تو آیا ہوا ہے۔ پہلی بار سن رہا ہوں دیر کا۔ اچھا۔ ہاں، نہیں تو ادھر پنجاب والے آتے ہیں۔ ہاں؟ ادھر نہیں تو پنجاب والے آتے ہیں زیادہ۔ نہیں، زیادہ تر لوگ ہمارے علاقے سے بھی آتے ہیں، سوات، دیر۔ ٹھیک ہے۔ جی۔ اب اس کے بعد کدھر جائے گا؟ اس کے بعد دیکھیں گے۔ کیونکہ ادھر تو دن دو تین ہی اور، اس کے بعد ختم۔ انشاءاللہ ختم ہو جائے گا یہ۔ ہاں، ادھر ختم ہو جائے گا۔ ہاں۔ یہ سب دوست حضرات ہے، کیا سسٹم ہے؟ یہ آپس میں رشتہ دار ہے سب۔ اچھا، رشتہ دار ہے۔ ہاں جی۔ مطلب کہ پیسہ ایک ہی گھر میں جائے گا؟ ایک ہی گھر میں، بس ایسا ہی سمجھو، ایک ہی گھر میں جائے گا۔ یا مال ڈنگر کھلی گیا، جس نی وجہ سو کنکاں نی کٹائی ہوئی رہی ہے۔ نہ صرف منجھاں کھلیاں، گائیاں کھلیاں، تو بکریاں وی کھلیاں، بکریاں اس طرح نقصان کرنیاں، جسے منجھاں گائیاں کرنیاں، کیاں کہ او ادھروں ننگی جانا، تو پھر پتہ لگنا کہ روڈ اتھا بنی گئی ہے۔ اے کنک ہے ساڑے بھائی زبیر ہونی، ماشاءاللہ بہت ہی پیاری کنک انہاں نی لگی ہوئی ہے۔ اے ساری انہاں کنک نی کٹائی کرائی ہے ہتھ نال۔ اپر آنے گرائیں وچ مشین نال کرائی سی ہے، اتھا اے ہتھ نال کرائی ہے، کیاں کہ اس وچ کاہ سی ہے، بوٹی سی ہے، تے مشین وچ اے پھسنی ہے، ظاہر ہے فیر مشین نا نقصان ہوئی جانا۔ اے آئے سن اتھا انہاں کی چاہ دینے واسطے۔ تے چاہ پیتی ہے انہاں، تے فیر انہاں کی جوش آیا، کیاں کہ آئس کریماں کھائی نے ٹھڈے ہوئے سن، تے چاہ پیتی ہے جس انہاں، تے فیر اے مڑی تے گرم ہوئے، تے دراٹیاں انہاں چائیاں۔ تے ہن دوڑو دوڑ جائی رہے، دستی آ تے ہن ٹوٹا مکاسن ہے۔ اور کوئی ٹوٹا رہ گیا یا بس ایہا ہی ہے؟ ہاں، نیچے بھی ہے نا۔ نیچے بھی ہے؟ ادھر بھی ہے۔ او بھی کٹائی کراسو؟ ہاں، او بھی کٹائی۔ او زیادہ نیلی ہوسی نا؟ ہاں، او تو نیلی ہے۔ او اس تو وی نیلی ہے، کیونکہ او اگے رڑی ہوئی ہے۔ ڈیم نے کول جتنی کنک ہے نا، او زیادہ نیلی ہے۔ اپر جو جو جاسو ہے، او تھوڑی بہتی پکی وی ہوسی ہے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام جی۔ کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ شکر الحمدللہ، ٹھیک ہے۔ تساں سناؤ، ٹھیک ہو؟ اللہ نا شکر۔ رونقاں لائیاں ہونے؟ ہاں، تکو نا جی، کنکاں نا سیزن ہے نا۔ تے ہن ڈیم نے کنکاں کپن ہونیاں پیاں۔ تے آیا تاں ایہہ ہفتہ ڈیڑھ ہی ہے، تے فیر انشاءاللہ لوک چکی کھڑسن۔ تساں کوئی راہی سی؟ نہ، کونی۔ تساں کوئی راہی؟ اساں کونی راہی۔ بالکل ہی؟ بالکل ہی۔ کیا وجہ؟ او اصلی اساں ہن ادھر لے جانے آں، پچھا کون تکے، سنا ہے۔ اچھا، ادھر جانے ہوئے؟ ہاں جی، ہاں جی۔ ادھر لے جاؤ تو پھر پچھا ہی جانا، پھر پتہ سرا پر نہ ہو تو کم نہیں ہونے نا۔ جی، جی۔ سرا پر ہو تو تاں کم ہونے نا پھر۔ یاداں تازہ کریاں نے، دسو نا۔ ہاں، ماشاءاللہ، میں سالوں سال ہی سنا۔ سالوں سال ہی ماشاءاللہ۔ گاہنے باہنے رہے، دسو نا؟ اے، میں کافی ٹریکٹر ہی رکھی رکھیا۔ میں تقریباً 7-8 سال جانا ٹریکٹر رکھیا۔ گاہ گاہنے رہے، ہر چیز، ساری مزدوری اتھا کری تے میں گیا۔ میں تقریباً 92 چ گیا ساں، اس تو پہلے جاں اتھے مزدوری کرنا رہیا۔ اس علاقے نے سارے می جاننے کہ میں کتنا کم کیتا۔ خاص کر زمیندارا میں بہوں زیادہ کیتا۔ تے کیا ماحول ہونا سی اس ویلے کنکاں نے سیزن اچ؟ اس ویلے کنکاں ناں یہ ہے کہ کنکاں بہت زیادہ ہونیاں سن، ہن تو کون کہہ کہ کنکاں ہے کوئی، اس ویلے ساڑیاں کنکاں ہونیاں سن، چنگیاں کنکاں ہونیاں سن۔ فیر یہ ہے کہ اک دوئے نال پیار ہونا سی، اک دوئے کی مدد کرانے سن۔ ہن اج کل سارے مزدور اچھنے، اوہے کم کرنے۔ تے اپنا بندہ تے ہتھ ہی نہیں لانا۔ تے تکی اساں بھی پھرنے پے نال ہی۔ ہاں۔ کوئی لیتری شیتری آلا بھی دور رہیا ادھر؟ ہاں، بالکل۔ جے ساڑا دور سی نا، لیتریاں بھی چلنیاں سن۔ اتھا کیا ہونا سی؟ اساں پھلے نال وی گاہ گاہے۔ پھلے نال جیہڑے داند نہیں سن ہونے، اوہ وی اساں گاہ گاہے جے نا۔ اس لے جے نا خاص کری جیہڑے اچھنے سن چاول دودھے آلے، گھیو تڑکا لگا، گھیو پیا ہونا سی جے نا چاولاں چ، مزہ کرنا سی۔ تو ہن تاں اج کل گھیو تاں لبھنا ہی نہیں۔ اے بیچارے اچھنے سارے کپی مزدوری لے جانے، ہن کون مدد کرانے؟ بیسیکلی لیتری ہونی کے سی؟ اساں تو صرف ناں ہی بجھیا۔ لیتری ہونی سی، میں آپ گاہ کو شروع کیتا نا، ماڑے گراں نے وی دو چار بندے آئی گئے۔ انہاں وی داند کنی آندے، انہاں وی اچھی پھلے بائی کندے، نال جانا اوہ وی لگی گئے، اس کی آخنے سے لیتری۔ مطلب ہے سارے کٹھے ہی سارے کٹھے ہوئے تاں سارے کٹھے ہوئے تے مدد کرانے سن۔ مدد کرنے سن۔ تاں ہن تک ہی کوئی مدد کرانا۔ ہن اپنے اپنے سارے جانا لگے۔ اپنے اپنے۔ اپنے اپنے لگے۔ تے باقی اساں اتھا چیک کری رہے آں، کنکاں نیلیاں کپن ہونیاں پیاں، اس نی کیا وجہ ہے؟ اس نی وجہ ایہہ ہے کہ ڈنگر کھلی گئے، ڈنگر تکی کنو کہ بھنی جانے پے، تے اس نے نال پھر لوکاں کپی ہونا، پتہ ہے، فیر نقصان ہی ہے، فائدہ تو کونی نا، کیونکہ اپر کنک پکی گئیاں سن۔ جی۔ بنیاں یہ لیٹ رڑیاں، اس وجہ تو جو ہے نا ایہہ کچیاں ہیں۔ تو ہن مجبوری کپنے پے۔ کیا نہیں دانا شانا میں سی ہے؟ سٹا چیک کیتا نا، جی۔ اسے سٹے چ مطلب نرم ہے۔ یعنی دودھا ہونا، دودھا۔ ہاں ہاں۔ اس طرح ہویا، تکو نا، اجے نہیں لگے نا؟ ہاں، نرم ہے، ہتھاں دبن نال جانا۔ بھجی جانا۔ کہ صحیح جانا دانا ہوسی نا، تے دنداں ہیٹھ دیسو نا، کڑک پر جانا، او سکا دانا ہونا، او صحیح دانا ہونا۔ ہن اس کی گواسن وی نا، تاں وی ٹائم لگسی۔ اس تو بعد دھپاں وی لواسن سکانے واسطے۔ اے ذرا جس طرح سکسی ہے تاں مطلب بریک بنی جاسی ہے۔ بریک بنی جاسی، بریک بنی جاسی۔ کیاں کہ دودھا ہی سمجھو نا، جی۔ دودھا ہی ہے جی۔ ہن مال لوکاں کھولی اڑیا ساریاں، اگے پیا تکی کنو اپنے سامنے لوک ڈنگر پھرنے پے۔ جنوں کوئی ڈیمے موقع نہیں دتا ہے۔ ہاں، بالکل۔ نہیں تاں ایہہ پکی جانا نا، ٹائم انہاں لئی جانی ہے، تے پکی جانا۔ ڈیم لیٹ لیتھا تو اس تو بعد ہن دوبارہ مڑی اوپر چڑھی رہیا۔ ہاں، تک ہن آئی گیا، کافی بن گیا اٹھی سی نا۔ اوہ مڑی آ، واپس آئی گیا۔ تساں تاں آنے کنکاں، اساں راہنے کونی آں، تساں تاں زمیندارا چھوڑی دتا ہے۔ ہاں، اساں چھوڑی دتا۔ تساں ہن بیلیاں کھانے پے ہو۔ باقی ہے کہ عوام لگی ہے جی۔ ہاں جی۔ محنتاں کری رہے، ظاہر ہے، اے ہن رزق اکٹھا کرسن نا، تاں فیر سال پورا بیلے کھاسن نا۔ کھاسن نا۔ شام ہونی جانی ہے، پر منگلا ڈیم نے ایریا اچ سٹل رونقاں لگیاں وا۔ عوام بزی ہے کنکاں کٹنے وچ، اور بڑی سپیڈ نال عوام کنکاں کٹی رہی ہے، کیاں کہ مال ڈنگر کھلی گیا، جس نی وجہ سوں کنکاں ہوئی رہیاں تباہ۔ جدھروں مال ڈنگر پھرنا نا، ادھروں کنک بھجنی جانی، جیسا کہ تساں تکی رہے سو ہے۔ اس وچ وی مال ڈنگر گزریا، جس نی وجہ سے کنک ساری بھجی گئی ہے۔ جس طرح کنک خراب ہونی ہے، ظاہر ہے اس نے دانا گھٹنا ہے اور اس تو بعد اس نی کٹائی وی نہیں ہونی ہے مشین نال، ہتھاں نال وی اوکھی ہونی ہے اور مشین نال وی اوکھی ہونی ہے۔ تے باڑی چ اے لین جی تساں نظر آئی رہی ہے نا، اتھوں مال ڈنگر گیا اور ایہہ ساری کنک اتھوں لیٹی وی ہے۔ ظاہر ہے مال ڈنگر جدھر پھرسی ہے نا، او اگے سو اگے ہی جاسی ہے اور کنک تباہ کرنا ہی جاسی ہے۔ اس کنکا کی انہاں اجا رکھیا ہویا کہ یہ کنک تیار ہویا تو فیر اس نی کٹائی کراں۔ باقی او پار تساں کی دھوڑ کھکل نظر آئی رہی ہوسی ہے، کیاں کہ اس ایریا چ مشین لگی ہوئی ہے، اتھا کنکاں نی گواہی ہوئی رہی ہے۔ تاں اج اساں موجود ساں پوٹھہ شیر نے ایریا وچ۔ تاں اتھا وی کنکاں نی کٹائی بڑے زور و شور نال جاری ہے، کنکاں نی گواہی وی ہوئی رہی ہے، کٹوائی وی ہوئی رہی ہے اور نال ڈھوائی وی ہوئی رہی ہے۔ اس ایریا وچ آلموسٹ ہی کنکاں مکنیاں پیاں۔ اک دیہاڑا یا دو دیہاڑے ہور لگسن ہے، تاں اس تو بعد کنکاں مکی جاسن ہے۔ شام نا ٹائم ہوئی گیا، سورج لہنا پیا، نھیرا پینا پیا، تاں میں آخنا نھیرا پینے سو پہلوں گھر ہی اساں لگے جلاں، کیاں کہ اس ایریا اساں رہے نا، نھیرا پئی گیا تاں اساں کوئی غائب ہوئی جاساں، راستہ صحیح نہیں ملن گیا۔ اگے اس باڑی چ لگے سن مزدور، کٹائی کری رہے سن کنک نی، تاں کڈھیاں انہاں منڈھیاں ہی مہاڑے حال چ۔ اے ویکھو، اے منڈھیاں اتھوں نکلتیاں یا نیریاں۔ کیاں کہ اس کنک نی ہن زمین نال پکڑ کونی ہے۔ بارشاں بہت ہی زیادہ ہوئیاں سن، جس نی وجہ سے پکڑ ہن بالکل ہی ختم ہوئی چکی ہے۔ اج اساں تساں کی کٹائی دسی ہے ہتھ نال، مشین نال کافی زیادہ تساں کی دسی سی ہے، تاں اج اساں کی ملی گئے ہتھ نال کٹنے والے مزدور۔ میں ہے اج چلو تساں کی پرانیاں یاداں تازہ کری ہونے آں، دراٹی نے دور وچ تساں جلنے آں کہ دراٹی نے دور وچ کنکاں نی کٹائی کیسی ہونی سی ہے۔ کنکاں نی کٹائی سو بعد ٹرالی آئی گئی ہے، اتھا کنک ڈھوئی رہے، گڈیاں چائی تاں ٹرالی سٹی رہے اور بڑی تیزی نال سٹی رہے، کیاں کہ اگے ایہا ٹرالی جاسی ہے مشیناں کول اور اتھا اس نی گواہی ہوسی ہے۔ نہ صرف اتھا کنکاں نی ڈھوائی ٹرالیاں اپر ہوئی رہی ہے، بلکہ اتھا کنکاں نی ڈھوائی سراں اپر ہوئی رہی ہے۔ اے پار بھاپے لگے، اتھا او کنکاں نی ڈھوائی سراں اپر کری رہے۔ اتھا ساری کنکاں نی کٹائی ہتھ نال ہی نہیں ہوئی ہے، مشین نال وی ہوئی ہے۔ اس باڑی چ وی مشین نال کٹائی ہوئی ہے، پر اتھا گڈیاں کونی بدھیاں ہوئیاں۔ نہ ہی ماڑے حالے انہاں نی ضرورت ہے گڈیاں بننے نی، اے اسا طرح ہی مالے چ دھک کھسن ہے۔ اور اتھا اساں کافی چیک کری رہے آں، کنک ضائع ہوئی وی ہے۔ سائیڈا تساں دیکھی رہے ہوسو ہے، کنک اسا طرح کھلتی وی ہے، اتھا مشین نہیں پھری سکی۔ اور سینٹر چ وی اساں کی تیلے نظر آئی رہے، جتھا مشین نہیں پھری ہے اور تباہی نکلتی وی ہے اتھا۔ ظاہر ہے مشین نال کافی زیادہ کنک ضائع وی ہونی ہے۔ بچت اسے ویلے ہوسی ہے جس وقت تساں کنک ہتھاں نال کٹسو، اگر مشین نال کٹسو ظاہر ہے کچھ نہ کچھ کنک ضائع ہوسی ہے۔ فائدہ تو ہونا ہے کہ دستی کنک کٹن جانی، پر کنک تساں نی کافی ضائع وی ہوسی ہے۔ اے بھاپا ہور جائی رہے، انہاں کنک بدھی ہے موٹر سائیکلاں نے اپر۔ اج نی ویڈیو کی تساں کیتا ہوسی ہے انجوائے۔ اگر اج نی ویڈیو نے دوران کسا قسم نی غلطی کوتاہی ہوئی گیا تاں معاف کریا، تے بہت جلد تساں نی خدمت اک نویں ویڈیو حاضر ہوساں۔ تب تک دیسو اجازت، فی امان اللہ، خدا حافظ۔